جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی ہکا نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود آں اپنے گاؤں نے کھیتاں وچ، اتھا وی رونقاں لگیاں ہوئیاں، گائیاں آئیاں ہوئیاں، چرا شرا کری رہیاں، کیونکہ اج موسم صاف، دھپ نکلتی ہے باہر، تے اے انجوائے کری رہیاں۔ باقی موسم کی صورت حال اے ہے کہ جیسے ہی موسم صاف ہویا، تاں پڑاس وی نال ہی شروع ہوئی گیا۔ اس نا اندازہ تساں اے ماڑے کپڑیاں سوں کری کرنا ہوئے۔ جدوں وی موسم صاف ہونا، تاں اے سسٹم پکا بنتا ہونا ہے۔ پر باقی اے ماشاءاللہ ساڑے گاؤں چ رونقاں لگیاں ہوئیاں، گاؤں نے کھیتاں وچ آئیاں ہوئیاں گائیاں تے چرا کری رہیاں، تے نال ہی کاں وی آئی گئے، او وی کیڑے مکوڑے کڈی تے کھائی رہے۔ تے روز بارشاں ہونے نی وجہ سوں منگلا ڈیم وی اے دکھ ہن کسیاں وچ پہنچی آیا۔ باقی ساڑا موٹرسائیکل آئی گیا باہر، اس نے اپر بہنے آں تے اس کی مارنے آں کک۔ فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے اپنے چاچے ہوراں نے ہوٹلے پر۔ ڈاکٹر صاحب لگے ہوئے چپس چپس کٹی رہے عوام نی خدمت واسطے۔ صبح نا ٹائم ہے تاں صبح نے ٹائم تاں اے عوام نی خدمت بھرپور کرنے نا۔ سموسے پکوڑے تے انہاں پہلے تیار کری اوڑے سن۔ او ہن بس انتظار کری رہے کہ عوام اچھے تے سموسے پکوڑے خریدے تے کھا تے پیا تے۔ ڈاکٹر صاحب کہہ اندر ساں ڈکے، باہر نکلنے ہی نا، عوام باہر انتظار کری رہیا سا نا۔ اے کہہ صبح کدوں نی ہوئی وی ہے تاں چپس ہن بننے پئے۔ لو جی، اگ لگی گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحب تاں اج کل لپڑا ہی نہیں نہ دینے۔ موجاں ماری گئے اساں۔ سموسے پکوڑے تاں چپس انہاں آلریڈی تیار کری ہوئے سن۔ چپساں نی ڈیمانڈ ہی اتنی زیادہ ہے تاں عوام چپس کھانا بہت ہی زیادہ پسند کرنی ہے، تاں اس وجہ سوں ڈاکٹر صاحب ہوراں کی دوبارہ اے بنانے پئی گئے۔ یو گل ہے نا، زیادہ چپس بکی رہے۔ چپس، پکوڑے۔ کباب اجے شروع نہیں ہوئے۔ کباب بھی اگلے دیہاڑی انشاءاللہ شروع ہوئی جاسن۔ اے نال موجود ہے جی دانی بھائی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، کیا کر رہی؟ کجھ وی نہیں، پتہ لگا سوئی ہنے آئے ہوئے۔ میں مندا ستا ہو گیا ہے۔ کس ویلے اکھ لیٹ کھلنی کہ؟ میں راتاں نا بہت بڑی پارٹی اساں کیتی ہے تے اس وجہ نال ماندے ہوئے پئے۔ پارٹی؟ ہاں۔ کلیاں کلیاں کھاؤ نا تے ایہا حساب ہونا۔ شکر کرو بچی گئے ہو، نہیں نے کھادی۔ کیاں، کیا ہویا ہے؟ جی نے کھانے ہو تے ٹھیک ہو جاؤ۔ اساں پارٹیاں نا کھاں تے چنگا کیتا نہیں کھادی نے۔ تے اے کھان نا۔ سارے بندے خراب، پارٹی سی، گوشت راتی خراب دیتا انہاں ہوٹل آلیاں دا۔ ماندے ہوئے پئے آں سارے، 15 بندے راتی سویرے کھلتے چاہیدے۔ تاں فر تاں مفت نا پئی گیا سی گوشت سنگی۔ مفت نا، پیسے دئی اوڑے سی اساں، اے گل نہیں ہے۔ لیکن یقین کرو، ہن ٹہل ٹہل بے بے تے اٹھی اٹھی نا، آنیاں لتاں جان ختم ہوئی۔ ٹیلنٹ بھی آنی ہوسی، کون آئی گیا ٹول ٹیبل۔ ہاں، بہت برے حالات ہوئے، بہت برے حالات ہوئے۔ ویسے ایہا جے سین اچھے نہیں ہونے، تاں عوام انتظار کرنی ہے، ایہا جے سین لبھن تاں فر اساں اگلیاں نا گھارا کراں۔ ماشی جی، بائی لائی تے فر کیا ہے؟ چلو، کسا غریبا نی روزی۔ اساں الے گیٹ سیاں تھانے دا جائی، درخواست جائی، پرچہ کران گئے سی انہاں نے خلاف۔ لیکن بس او اتھا آئے، منتاں ترلے، فر اساں آخیا چھوڑو، غلطی انساناں کولوں ہونی ہے۔ چلو، اساں اگنور کری لیا فر۔ آئندہ ایہہ جیا کم نہیں کرنا، شیطان علی 15 یوٹیوبر اک دم ماندے۔ اک دم سارے ماندے ہوئی گئے۔ پورا ڈڈیال بند ہویا ہے۔ ہاں، اور راتی نیرے وچ۔ کیونکہ معاملات تھانے تک پہنچی گئے سن۔ معاملات کیا اجے چلی رہے؟ ویسے ڈڈیال تھانے وچ جیڑا عوام بہت زیادہ ہی ہے۔ تھانے تک معاملات چلے گئے سن۔ ہاں، تھانے جی چلی۔ تاں فر گل کسا مکی آ فر؟ گل فر منتاں ترلے اتھا، فر اساں آخیا چلو چھوڑو۔ پیرے ہی آندا نے۔ فر انہاں کی گوڈیاں بھار آندا۔ گوڈیاں بھار تساں لٹوایا ہونا کہ۔ تاں فر معاملات کلیئر ہوئے۔ معاملات کلیئر ہوئے۔ ہن صحت ٹھیک ہے نا؟ ہاں، ٹھیک ہے۔ یا اگے جلاں ڈاکٹر ہوراں کول؟ جلنے آں، ڈڈیال جلنے آں، ماسی اتھا تھوڑا جیا انٹرویو گھننا ہے، او گھننے آں فر۔ اک تاں روڈا وی نکلی چھوڑا، سب توں زیادہ شور ٹرکاں دا ٹرالیاں وا۔ انہاں نے خلاف احتجاج ہونا چاہیے۔ سو واسطے میں سپیشل ڈاکٹر صاحب لوڑے۔ اپنے ڈاکٹر صاحب۔ تاں انہاں نی جے دوائی بندہ کھانا نا، اس دستی آرام آئی جانا۔ پکوڑے کھائی جا، بالکل ٹھیک ہو جانا ہے۔ نہ، دوائی، دوائی۔ کوئی ڈاکٹر صاحب نال باں، انہاں کی رابطہ شابطہ کراں سو۔ ڈاکٹر صاحب، نکا ماندا ہے، کوئی ارادہ نا، کوئی کھانا شانا اس کھادا کوئی ہضم نہیں ہونا پیا۔ کوئی نسخہ دسو نا اپنا۔ دوائیاں لکھی دئیے نا۔ دوائیاں لکھو نا کوئی۔ اس سے ٹھیک ہے یا نکا بندہ ہے سارا۔ اے ڈاکٹر بشیر کول ہی جانا میں سی فر۔ اساں سو لاندا ڈاکٹر، ڈاکٹر نہ بجھی دا۔ دوائیاں بڑا سجن، میں نا لکھی دیسنا حالی۔ اچھا، لکھی ہے دیسن، جانا کیا پیسی اساں کی۔ باقی بہنے ہیں جی موٹرسائیکل تے جلنے ہیں ڈڈیال۔ اور ساں کی ڈڈیال سٹی نے سین چیک کرانے۔ اس نا لائحہ عمل اساں راتی اے واضح کری چھوڑیا سی، مہران بھائی تھانے نے اندروں ہی، جس ٹائم اساں تھانے چوں نکلے سے ہاں۔ اگر اج 1 بجے تک نا ٹائم سی، جے اگر او ترے دفعات مہران بھائی دسے سے، اگر ترے دفعات پر مشتمل مقدمہ دائر کری کے او ساڑے سامنے ثبوت نہیں اچھنے، تے اس دی بعد اساں جیڑی اگلی کال دتی سی ہے رٹا منسٹر نے گھر نی طرف، پھر رٹا بند ہوسی تے منسٹر جتھے مہران بھائی راتی واضح کری چھوڑیا سی، منسٹر ہیلی کاپٹر پر ہی اچھے تے تاں ہی کوئی گل ہے تے، لیکن روڈ اپروں نہیں اچھی سکدا، کیونکہ اس نے وچ تکو بھائی جان ایک ناظم نی گل نہیں ہے، نہ ہی کسے ایک سنگل فرد واحد نی گل ہے۔ اے عوام نے تحفظ نی، عوام نے بنیادی رائٹس ہن جڑے، اے اس نی گل ہے۔ نہ ہی ذاتی ساڑی کسے نال انا ہے، نہ دشمنی ہے، نہ کسے جماعت نال ہے، نہ کسے خاندان نال ہے، نہ کسے برادری نال ہے۔ اگر ایک بندہ زیادتی کرنا پیا، سارا واقعہ رٹے نے لوگ بھی بخوبی علم ہن اس واقعے توں، اور ہر ایک بندے کی پتہ بھی ہے۔ اس اگر راتی جڑی پریس کانفرنس کیتی ہے، اس نے وچ بھی جو مینشن کیتا ہے اس، او بھی ہر ایک عوام کی بخوبی پتہ ہے۔ اگر میں تھانے نے اندر جائی کے کوئی غلط بیانی کیتی ہوئے یا کوئی ہور الفاظ لکھائے ہوئے ہن، جڑے الفاظ میں تھانے نے اندر بیان کیتے ہن، اوہی الفاظ اس نے پریس کانفرنس نے اندر ہن اور اس نے منہ نے ہن۔ تے اگر اس نے وچ بھی ادارے بے بسی نا عالم ہے، بے حسی نا عالم ہے، اداریاں نا کہ جس ویلے سوال کرو تے ادارے آخنے اگر اساں اس نے اپر کوئی ایکشن کیندا یا کوئی کاروائی کیتی ہے تے ساڑی نوکری خطرے چ ہے۔ میں اے چیز آخنا پیا، جتنے بھی ادارے نے، پولیس نے ادارے نے یا جو کچھ بھی ہے، او پولیس اسٹیشن ہے یا تھانہ ہے، او عوام نے تحفظ واسطے ہے۔ جے اگر ایسے ادارے ایک منسٹر نے یا منسٹر نا جڑا اگے ایک چیئرمین ہے، اس نے یرغمال ہون یا اس تھانے نی سربراہی او ایک چیئرمین کرنا ہوئے یا منسٹر کرنا ہوئے، تے میں اے چیز آخساں، اگر کوئی طاقتور ہے تے او اس نظام وچوں بالکل آرام سکون نال نکلی جانا۔ تے ایک مظلوم ہے جڑا، اس مظلوم اپر ایف آئی آر بھی ہوئی جانی، کسے کی چنڈ مارو، کسے کی گال دیو، چنڈ بھی مارو تے اس نے اپر ایف آئی آر ہوئی جانی ہے۔ تے ایک غریب عوام، اوہی طاقتور جلے غریب عوام اپر او چنڈ مارنا یا اس نی تذلیل کرنا، تے جس ویلے او عوام ادارے نے کول جانی انصاف کرنے واسطے، انصاف منگنے واسطے، تے ادارے اگوں بے بسی نا عالم، بے حسی نا عالم اختیار کرنے، تے او اے چیز آخنے جے ساڑے اختیار اچ نہیں ہے، اگر اساں اس نے اپر کوئی کاروائی کراں تے ساڑی نوکری خطرے اچ ہے۔ اساں راتی واضح کری چھوڑیا سی، اگر 3 بجے تک، 1 بجے تک لاسٹ ٹائم سی، 3 بجے پھر اساں اس مقبول بٹ شہید چوک اچ جمع ہونا، تے اس تو بعد 4 بجے اساں اتھوں نکلنا ہے، رٹا جڑا منسٹر نا گھر ہے، چاہے اتھوں روڈ بند کراں، اتھے دھرنا دیاں، اساں او راتی واضح کری چھوڑیا سی۔ تے ساڑے اس ٹائم بھی اوہی مطالبہ ہے، اوہی گل ہے۔ اگر 3 بجے تک ساڑے کسے بندے کول یا او مقدمہ نہیں اچھنا، او دفعہ ترے سامنے نہیں اچھنے، تے پھر اساں جڑی کال دتی ہوئی ہے، اس کال اپر اساں سٹینڈ کرساں، چاہے ساڑی جان جانی جان جائے، کوئی پرواہ نہیں، لیکن جڑی اساں گل کیتی ہوئی ہے، اس گل اپروں اساں پچھے نہ ہٹنے۔ تے انشاءاللہ منسٹر نے گھر جاساں، اتھے روڈ بند کراں، جو مرضی ہے کراں، دھرنا دیاں اساں، جڑے بھی حالات خراب ہوسن، اگر کوئی بندہ ضائع ہونا، کوئی معاملات ہونے نے، اس نی ٹوٹل ذمہ دار وقت نی حکومت ہے اور پولیس اسٹیشن ڈڈیال جڑا پولیس ہے، او ذمہ دار ہے۔ کیونکہ سننے اندر آیا، دوست عزیز آئے نا، ایک نائی نے ذریعے پیغام بھیجنے پئے لوکاں نے گھراں وچ اور رٹے چیف تاج نی کوٹھی نے سامنے اتھے ٹینٹ بھی لگے آ، کرسیاں بھی لگنیاں پیاں۔ میکی دسو جے اگلا ایک سامنے سامنے اچھنا پیا آ، طاقت نا استعمال کرنا پیا، طاقت دسنا پاوی ہے، تے پھر اے ادارے بھی خاموش ہن، اس ڈڈیال نا امن امان ہے جڑا اس کی خراب کرنے نی کوشش کون کری رہیا؟ رات تو اساں اگر تھانے نے اندر موجود ساں، 500، 700، 1000 بندہ سی، 1500 جو بھی سی، او بھی تساں تکی کنو تھانے نے اندر بھی بیٹھے نے تے کسے ایک پتہ بھی نہیں تروڑیا۔ اگر ایہی لوگ جس عوام کولوں ووٹ گھنی کے او گئے ہوئے نے، اس کرسی اپر بیٹھے ہوئے نے، اج جس ویلے اسے عوام نی گل آئی ہے، اسے عوام نی آواز کی دبانے نی کوشش کرن، مقابلہ کرنے نی کوشش کرن، تے مکی دسو پھر عوام کس نے اگے سوالی ہوسی؟ عوام کی انصاف پھر اللہ نی ذات کولوں ملسی، نہ انہاں اداریاں کولوں ملنا ہے تے نہ جتنے بھی انہاں ریاست کی چلانے آلے ادارے، نہ انہاں کولوں انصاف ملنا ہے۔ یار سو اساں واپس آئی گئے ہیں اسے جگہ جتھوں اساں گئے ساں۔ کال کیتی ہے چاچے ہوراں کی تے چاچا کولا بزی سن۔ ماسٹر جی اساں بزی نہ ساں، اساں بالکل ایزی ساں تے مگر گئے دور ساں۔ اساں پارٹیاں کھانے ہو بغیر اساں ہی بھائیاں ہو۔ کلیاں کلیاں پارٹیاں کھانے ہو۔ ظالم پارٹیاں اساں جڑیاں ادھر، ادھر پارٹیاں بہوں زور ہے۔ میں بھی آخساں صحت کیاں بنانے پئے ہو۔ پتہ لگی گئی نا ہن؟ جی ہاں۔ کلیئر تے ہے ہی نہیں، گل اے کر۔ اور سناؤ؟ آنے بڑے ٹاپ نے کھانے سن۔ جی؟ گوشت یا موٹا، نکا، چٹا، سوا۔ سارے، سارے مکس۔ بریانیاں سن۔ میں نا دنیا نی چیز سی۔ دنیا نی چیز۔ دنیا نی چیز ہی ہے، جیڑی لوڑو اتھا لبسی، اتھے لبسی۔ تے باقی صبح کتھا سو؟ صبح میں باہر سے کوٹھے کی سائیڈ پہ گیا سی۔ کوئی مچھی شچھی پوڑی نہ کہے؟ ویسے ہی کم بندے کم سے تھا گیا۔ سنگی دوست ملی گئے۔ 1:30 بجے اتھوں جا چھوڑ دی۔ اچھا، 1:30 بجے۔ ہاں۔ تے ڈیما نی کیا صورت حال ہے؟ ڈیم ماشاءاللہ ماسٹر جی ٹھیک لگا۔ پرانی سطح کمپلیٹ ہوئی گیا۔ تے نویں سطح کرنا تے شروع ہو جاسی۔ اپنے لیول تک آسی ہے؟ سپیڈ تے چڑھنا پینا جے لینے دے پروگرام تو کوئی نہیں نا۔ کیونکہ ہن دیہاڑے بھی نیڑے لگے ہوئے نا سامنے نے۔ کوئی پتہ نہیں ہونا کہ بارشاں لگیاں رہیاں تے چاہنے ہی رہے سن۔ تے چاچا، او رات والی پارٹی کیتی نے؟ اے ٹیبلاں والی پارٹی ہوئی ہے، اس نے بارے چ اساں نی پوچھیا۔ ریسٹورنٹ ہے جی صاحب نا، تے وہاں مچھلی، کوئی پینا، کوئی تکنا، کئی تکنے رہنے، کئی پینے رہنے۔ تکنا کر رہا ہے۔ بے شمار دنیا، مسافر لنگنے، پینے، کھلنے، پینے۔ اجلیس صاحب، اے کیا کلیاں کلیاں پارٹی سا کیتی اے؟ اساں پھر تکنے والے جی ہاں۔ اساں سارے تکنے والے، گلاس ہی گنی جانے، چھ گلاس پئے۔ بندے ترے آں اساں۔ ایک بوتل پئی ہے، اس بعد ایک گلاس پیا۔ ویسے چاچا، چاہ نے ہوٹل ہے پر نا، بوتلاں کا کیا کم ہے؟ مرضی نے لوگ مار لگنے جی، ہوٹل والے نہیں چاچا، بوتل نہ پیو۔ چاہ پی سی نا، تے میں تے دال لکھنا سا، میں ڈرنک پیسا۔ چاچا ڈرنک پینے ہی کونی، چاچے گیس ہوئی جانی۔ اصل وچ چاچا اس وجہ سے ڈرنک نہیں پینے، اے ڈرنک پیتا گیس ہوئی جاسی، لوک فیر گیس کنے سا جاسن۔ گیس کنے دے، گیس دا ہویا۔ گیساں نی گہری پوڑی پینی پئی۔ نہیں پینی۔ اب میں وہاں وی بنا، چاچا صاحب پینا کونی ہے، تے چاچا انہاں کھولی دا بوتل دسی ہے کہ پینی کس طرح۔ چاچا۔ کھٹی ہے۔ ہن مٹھی کس طرح ہوسی ہے؟ اجلیس دا منہ ہی تکنا تے رہی گیا، سب تے منہ ہی تکنے رہی گئے۔ او لو جی، ہن گیس نہیں ہون گئی، ہن گیس ساری ختم۔ پتہ نہیں کیا ہے؟ ہاں، اے دودھ کھسو۔ دودھ ہے نا۔ چاچا، اسی خوشبو آسی ہے۔ نہیں چنگی۔ اسی پرانیاں کرو، پہلے پانی بھائی استعمال کرو، اے دودھ گھر کرو، تو پھر چاچے کی آخو جے بھئی رات دودھ خراب ہوئی گیا سی۔ نہ، نہ، دودھ خراب ہویا تو ماسی۔ سویرے بنا کے میں کیا کیتا سی ہے۔ میں نہیں ماننا۔ میں کہتے دودھ بوتل تو ہی دیا، ہن باہویں نال۔ خوشبو آسی ہے، ذرا خراب تو ہوسی ہے۔ اے ماسی اللہ ہی دی سان، اللہ، اللہ ہی ہے نا ہن۔ چاچے نی مکس کرنی ہے سو تک۔ اے دوروں جا تکسی آسی ہے، چاچا اے کیا کرنا پیا؟ کیسے دوروں تکسی؟ ساڈا کوئی پاگل ہے؟ اور بھی تکی کنے چاچا کیا کرنا پیا؟ چلو، میں ویڈیو میں نہیں دسی سکنا میں کہ چاچا کیا کرنا سی ہے۔ سب کوئی غلط نہ سمجھیا ہے۔ نہ، نہ۔ بھائی، شاید تو ہے راشد صاحب نی ویڈیو ماسٹر نا، راشد صاحب نی ویڈیو تکی آئے ہیں جی، تاں دو منجیاں، میں پھر راشد صاحب نے گھر لگ کے اتھے لگ گیا۔ لوکاں بھلا کریا کرو، ویڈیو سب بنیا میں لائی ہے کہ اتھا پھاٹک وی آ رہے، تو پتہ کرو ہے۔ ایسا کم سی ویڈیو لانا، میں ہن خادم آباد سو ہے ویڈیو لانا۔ آئے نا تانے جی، راشد صاحب نی ویڈیو تکی سی، تو ساڑیاں دو منجیاں گم سی، میں راشد صاحب نے گھر پتہ کری کے نا کد اتھے تک گئے تھے۔ نہ، نہ، انہاں آخیا، انہاں راہ بائی اڑیا سدھا۔ تاں ہن جاساں، اساں پتہ کرساں کہ واقعی سہی منج اتھا ہے یا کون۔ پکا بھائی، پھڑ گئے، مال ہی کونی سا۔ مال ہی مکی گیا سی۔ مال ہی مکی گیا۔ اس دا مطلب ہے کہ انہاں نی منج کونی سی اتھا۔ چلو، اے کہ اساں عوام نا بھلا کرنا، اساں نا کرنا، کم ہوئی جاسی آ۔ تے ہن چاہ پلانے لیے عوام وی آئی گیا۔ چاچا، مبارکاں ہون۔ وی پھیرے کری رہے، فلانے نے پاس، پتہ نہیں کہیں جانا، کیا ہے، نیتی۔ یار، تساں وی ہوٹلاں اپر بیٹھے ہو نا، اساں اپر فرض ہے یار، تساں نہ پلائی سکنے۔ آیا ساں تو یار، دو کٹ آ یار، چاہ پیاں۔ ٹھیکیدار کوئی کہنے؟ سب پینے آلے چاہ۔ شام ہوئی گئی ہے، نیرا پینا پیا، تے عوام ہن اتھا اچھنا شروع ہوئی گیا، کچھ جانی پئی آ۔ تے اساں وی اجازت کنے آں، اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تے معاف کرے، تے بہت جلد ساڑی خدمت نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، بائے بائے، خدا حافظ۔